Otu jo muling ampai lincho nga emine Likha Yach, ngo Naharlagun Town Baptist Yirkum, Naharlagun Pastoral Range hoke. Peb uyi dogin pota ha dacham nyi hajir akin hoke, ulile ah tekan nanggob. Ho pun bo so gamchur tulu sam agam gone begame, ngo nok pun bo atse, hie nam rasur seg namlo Egypt gada hoke bolin boe, no ngok leg hono asa pun bom humabe. Tua au tolo don bo don pol takiram, ho suci nek au so don bo ded lu hiam, ho is ura bolo don bo luci lutam, kei kaj tebe, ho gab no ate gus ak pem puma be, no bulu aga ho dumpo pehe ma be, ho bulam huma be, ho gab, ngo no pun bo atse, kane bo pun bo, hie nam oyum bo am ab tulu nyis nyigo ko hotam om ep nanggob, ngo hal megadan, hab mab de hie ngam abden, ho ngo gam tulu ngam peden, ham hotam lui nanggob tuma nam abiam kakinden. No nok pun bo atsik eminam besam biam ben mab, ho gab hie mug eminam besam biam ben boam atsi ho ni ham, nyiha doma halberam. Atsik donu alam mugab daru de peto, aloh go no bon nyitain, ho nok bon mulingam nyito, hab mab de kanden ale, nok pun bo atsik donu ale, hog alam no bon akam nyimabe, no la nok ko tupe, ho nok nyem ko nga, ho nok nyera nga, ho nok pane, ho nok tun menge, ho no togo tulu ura ho doba bo nyedo nyingam, ho gab alo ho atsik doa ngam, ho suci ngam, sa salo ngam, ho bulu ura lo doba bo, hog mule ngam penum, ho kanden al ho donu num, ho gab atsik donu alam hinam gobla ham dare dab penum. Nok an abam madul suto, ho no, nok pun bo atsik su nam gada so sum dab jinama, nok ala doyu tain. No nyi meng mab, no nyi hu nyol bohin mab, no dacho cho mab, nok dor do pu ngam no halyo hak ji mab, nok dor do pu gum ranam no kab mab, nok dor do pu nyi hu ngam ho mug nyera ngam, ho mug panam, ho mug sehebam, ho mug sadamam, ho nok dor do pu dog nam ded luhyam no kab mabe. Abuk kungtnam, Matthew pota ha da a hajir kia ho ke ulile om nanggo. Au gada tolo don bo ngulu ab, nok dari bo emine koi alnaka, nok lepu ngam ham to, au gada tolo nyinam hab kalam, gada gad sono mulu ko nyim to, nguluk lo ham dasam solo ngulam jitbe, ngulam nyimur bo nyi asakam ngula apa jinam hab kalam, nguluk nyimur kunama ngulam apa tukub, ngulam poka yirka madub jimab, hab mabde ngulam alman bo akhoga ngulam yulin tukub, nog lapunga atura yunama nirbachitam gobdok naka. Amen. Ngo Bible nitin ak bekin tain. Otu Samuel pota hada ulile ah tekan hoke hajir akin hoke cham nanggo. David la Goliath bun ga beri ak ngo bekin tain. So David si alog ho mug ab ga saya sibinam mu rakil donum. Hab rakil doi al ho pat halail saya sibinam dadub nyinum. Hab nikam David mu pat gombu ho ka saya sibinam yulin den. Yulin nikam mu atur bo nyiga ko akum nit kun. Hoso Goliath si mu Palestine ura ho ka oigo ao yanum ho atur yanum. Mu ni Israel sipaya nyopaya nyomanum ho. Alog ho Goliath la muga Palestine hoga muga sipai ya mubul alog ho Israel ga sipai dokub ulai oi go ben bia ben lain Israel sipai yam nyo padu beden. Ha ben kam Israel ga roja ak oi go bosden. Ha bos sikam David mu ho roja ak dokub ulai beden. No bos yonam satam gombu ho ke pat gombu ho ke yilin bo ngo abdo den. Ho ngam Goliath ke gombu ho ke ala ho ke yilin bo ngo abdo den. Ho alo ho David la Goliath bun aras den. Ari lai David ni Goliath mu kapa lai. Oi go ben bia ben lai nyir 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 den. Hab nyir kam David mu Goliath ni ben den. No ngam man nana ne ho satama ilipu ke dos jakam hab mab de ngo Ab Isor emin gab hain. Ho David mu ako ho ke ili nga narap lai mu Ab Isor ni mu pa lai mu gitis ho ga Goliath ga tut ho abda den. Abda ikam Goliath mu tapto lai ku sit kun. Ho David mu Israel ga roja akum nit kun. Amen. Hoso mo simjin bo NBCC da puram ngo paya lincho palan.